Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Mau amanaki e faahi totou mata numela ke fakahoko e totou puke tagata mo e tau kaina nonofo tagata ke he mahina nei. Fakahoko falu a tau fakaakoaga ke lata mo e faahi tō akau he tau vao uhi ke liu atihake e matagahua ke he motu ma e levekiaga he tau akau lalahi. Kua kamata gahua tuai e takitaki foou ke lata mo e faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika. Fakahoko ai e tau feua ke ua aki ke lata mo e magahala pele kilikiki he tau tagata taane ke he ukiuki faahi tapu kua mole. Kua mau amanaki e faahi gahua totou mata numela ke fakahoko ai ha lautolu a matagahua ke totou e tau puke tagata mo e tau kaina nonofo he tau tagata he motu ke he magaaho nei. Ko e fakaholoaga nei ne fa mahani ke fakahoko lagataha he 5 e tau, mo e kua mahuiga lahi ma e mailogaaga he tau takitaki ke lagomatai e tau fifiliaga ha lautolu mo e tau gahua atihake he motu. Kua fita ni he tuku atu e Fakatufono e taliaga ke fakahoko ai e fekau nei ke he mahina nei ha Mati, mo e tau fakatokaaga foki ke lata ia mo e tau hūhū. Ko e gahuahuaaga he tau hūhū, ko e mena gahuahua ni ua e fanoaga. Taha fanoaga, ko e heigoa ne manako a tautolu ke he motu nei. Taha fanoaga, ha i ai ke he tau manako he lalolagi. Ti ko e tau hūhū nei, ha i ai e fakafetuiaga fono, he nākai ko e tau kua mole, tau fakamua, ne kua fakahoko ke he motu ko New Caledonia, he SPC i Noumea, ke taute ai e manako he lalolagi. Ko e census round a ia, 2020. Tau 2020 ke gata mai ai e manako ia. So ko e tau hūhū, mau agaia ni e tau hūhū fa mahani, ka e ha i ai e tau hūhū i loto he matafakatufono he motu nei, ne manako ki ai e fakatufono, tuga e hūhū ke he vagahau. Tuga e hūhū ke he tau malolō tino. Ha i ai e tau hūhū ne manako ki ai e tau faga hūhū pihia. Gata e fakalalafi ki luga ke he tau hūhū ka tuga e, ko hai e higoa haau, fiha e tau haau, nofo a koe i fē, ko hai tau mamatua haau, ha i ai e tau faga hūhū pihia. Nākai ko e mena foou a nei, ka e manako ke moua e tau numela, ke maeke ke falanaki ki ai, ti ua aki foki, ke iloa he tau tagata, ko e heigoa e tau onoonoaga ki mua. Ke he tau magaaho ka o atu ai foki e tau tagata gahua ke taute e tau kumikumiaga. Ko e onoonoaga he magaaho nei ma tau matakainaga, onoono ke he Aho Faiumu. Aho Faiumu ke gata mai e totou he puke tagata mo e tau fale he matahola 11 he pō Faiumu. Ka ko e fakapukeaga he tau pepa ke moua e maopoopo mo e katoatoa he tau numela, he tau fakailoaaga. To gahua ki ai e kau gahua, ke he Aho Tapu, Aho Gofua, Aho Ua, onoono atu ka ha mo ia, ko e Aho Falaile ka ha mo ia ke gata mai ai. Ha ko e tau mogo ia, ha i ai e hikiaga he tau loto kaina ne nonofo ai e tau tagata. Ha ko e mena ha i ai e vakalele ne hau he Aho Falaile. So ko e onoonoaga lahi haia, ne lali ai ke taute he magaaho ne tote ai e lutu he puke tagata he motu nei. Tokogahoa e tau tagata gahua he faahi gahua, ka e amanaki ke fakagahua ai foki falu tagata lafi ki luga, ke lata tonu ni mo e matagahua nei. Amanaki foki a lautolu ke moua e kaufakalataha mai he tau tagata he motu, ke hako e tau mata numela ka moua ke he magaaho fakahiku. Ko e ole atu ni ki a tautolu, ko e taha na nai he tau pataga numela lalahi he kautū nei, ke falanaki ki ai e tau fifiliaga, ko e totouaga he puke tagata mo e tau fale. Ha ko e tau gahua oti ne taute he fakatufono he motu nei, mo e ha pisinisi, mo e ha matakau he tau matakau, ma e tau tagata. Ti ko e mena ia ne ole atu au fakamolemole, lagomatai fakalahi mai e kau gahua, ka hohoko atu ke he tau kaina ha mutolu, ke maeke ia lautolu ke taute e gahua, mo e maeke ia lautolu, mo e maeke foki ia mautolu, mo e fakatufono ke moua mai e tau numela kua mitaki, mo e hako, ke lata mo e tau fifiliaga kua hako, mo e kua lata tonu ma e tau fekau he fakatufono. Ti pihia ni mo e nā matakau tokologa kaeke kua manako ke fakaaoga. Ko e aho pogipogi to fakahoko e tau fakaakoaga mo e falu he tau tagata ne kua amanaki ai ke fakagahua ai, mo e o atu ke taute e tau kumikumiaga ke he tau loto kaina, mo e lagomatai e tau tagata ke fakapuke ai e tau pepa. Ko e faahi tapu nei ne kua kau fakalataha e faahi tō akau he motu mo e falu pulotu mai he faahi Landcare Research ha New Zealand, ke liu atihake e faahi ne leveki atu ai ke he tau akau lalahi ke he tau vao uhi. Ko e matagahua tō akau ne kamata ai he tau magahala he tau 90, ne kitia foki e lahi he tau gahua ne kua tō pauaki ai e tau akau, ko e mahogany, ke he falu a tau fonua he fakatufono i Fonuakula mo Vaipapahi, pihia foki ke he falu a tau vala kelekele he tau tagata ke he tau maaga i tua. Kua fai magaaho tuai he nākai fai tauteaga po ke fakameaaga ke he falu he tau matakavi ia. Ti kitia foki e loga e tau hikihikiaga ke he tau tagata gahua, ke he faahi tō akau he faahi gahua fonua, mo e kua lata ke liu atihake e faahi gahua nei. Ko e faahi tapu nei, kamata ai e tau fakaakoaga ke he falu vala fonua i Vaipapahi, ke he tau puhala ne kua lata tonu ke hele mo e leveki ai e tau akau, ne fakamaama mai e pulotu ko Russell Coker. Ko e manako ke malikiti ki luga e tau loto matala he faahi gahua ha kua kitia tokogahoa a lautolu he magaaho nei, mo e tokologa e tau tagata foou ne kua gahua. Ko e taha kakano foki he fenoga nei ke talaga ai e taha ata kifaga kū ne kua maeke ke fakakite e tau puhala ke leveki aki e tau ulu akau, taute pauaki ni ma e tau fakaaogaaga he tau tagata gahua. Ha ha i ai foki falu a tau tupe lagomatai ne kua moua mai he FAO ke lata mo e tau koloa ke fakaaoga e tau tagata gahua, pihia ni mo e tau koloa puipui. Amanaki to maeke he fakaholoaga nei ke fakamalolō aki e tau puhala gahua, mo e liu atihake e faahi tō akau he motu, ke maeke ke lagomatai atu foki ke he falu matakavi he motu. Kua kamata gahua tuai e ulu fakatonu foou ke lata mo e faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika, ko Poi Okesene. Ko ia ne kua moua e kotofaaga ke hukui ai a Brendon Pasisi. Ko e faahi tapu kua mole ne fakahoko e taha fakaholoaga kū, ne hoko atu ai e Ikipule, pihia foki mo e falu hukui mai he fakatufono, ke fakafeleveia atu ai ki a ia, ha ko e haana kotofaaga foou. Ko Poi Okesene ne kamata gahua a ia ke he faahi gahua fonua, ke he tau 1994, ke he faahi ne leveki atu mo e lagomatai ke he tau manu. Lahi foki haana gahua, he mole 20 tau, he lagomatai foki ke he tau matagahua lalahi he faahi gahua fonua. Amanaki ke gahua a ia ke he kotofaaga nei fakakonotuleke ke he 2 e tau, mo e lalafi atu ke he taha foki e tau, ke takitaki e matakau gahua he DAFF, ke atihake mo e matutaki ai e tau fakaholoaga he faahi gahua. Ke he magaaho nei, nākai la fai fakailoaga pauaki ia ne moua mai he faahi pule gahua he fakatufono, hagaao ia ke he pu gahua nei, pihia foki mo e falu a tau kotofaaga tokoluga ne kua fakapuloa ai ke he tau magaaho kua mole. Ko e okioki faahi tapu kua mole ne fakahoko e tau feua ke ua ke he tau matakau kilikiki he motu. Ko e tau feua ha Hikutoi mo e maaga ko Makefu. Tā mua a Hikutoi, moua e lautolu 136 e tau ola. Tutuli e Makefu, toko 12 e tagata ti moua 140 e ola, kautū a Makefu. Ko e feua ha Mutalau mo Vaiea, ne tā fakamua Vaiea, moua e lautolu 122 e tau ola. Tutuli e Mutalau mo e moua e lautolu 128 e ola, kautū ai a Mutalau. Ko e tā ha Avatele mo e matakau ha Tamakautoga, tā fakamua Avatele, 187 e ola ha lautolu. Tutuli ai e Tamakautoga, moua e lautolu 191 e ola, kautū ai e matakau ha Tamakautoga. Ko e matakau ha Lakepa ne tā ai mo Tuapa, tā fakamua Lakepa, 237 e ola. Lali a Tuapa ke tutuli, ka e hokotia ni ke he 197 e ola, ti kautū e matakau ha Lakepa. Ko Liku mo Alofi, tā fakamua Liku, moua e 238 e ola, tutuli ai e matakau ha Alofi, mo e moua e lautolu 245 e ola he katoa. Talahau mai he takitaki matakau kilikiki he motu, amanaki ai e komiti ke fakatutala mo e fono ai fakamua ke lata mo e tau tā ne ua ke he faahi tapu nei. Pehē nā e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, nonofo ā, monuina e pō.